Bername ware ma ano hefte Amed de, qezayê Pîran de, dewê Gozelî de. Ma hamey ma ano hefte benê meymanê na dewe, ka kerem kerê ma pîya şibanê dewe de çi esto, çi çin yo. Dayê, merheba to. Merheba, şa xeyr omê. Xeyr miyan de be, sax be. Namê to çi yo? Namê mi Îmîş a. Îmîş. He. Emîna ne, Îmîş? Îmîş. Îmîş çi wo? Ez nêzon wilay de. Pî ma pona, ma nêzon çina wo. Ka pîyê to no pa, he? E. E, to nêpersa, nêvano çi wo? Wilay nêzon, ez şîyo xeste mi ra van nome çina wo, mi va wilay nêzon de, şima bizon çina wo. He. Nome verno pona wo. Îmîş. Îmîş. E, eynî ano î nusneno, he? Nusneno, he. Îmîş. Wellahî namêko ecêb û namêko weş. E, wellahî nêzona hawa. E. Dadîya Îmîşe, ti se kena, durumê to senîn o? Îdare kên ma, Allah razî bo, ma sek. Çi esto, çi çin yo, ma wazenî şima bişinasnên. Ma Guzelayî, dew veşayê, ma şî Diyarbekir. Ona sûr veşa, ma geyre amê dew. Ma sonê sek. Ça, kamcî serra şima şî Diyarbekir? 92 de. Çend serrî mendî ewca? Ma 22 serr zîdêr weyra mendî. Ên sûr ma dirî gure, sûr veşa, ma hona amey dew. Wextê Sûrî de, şerê Sûrî ti ewca bîya? E, laj mi sûr de bi, ez şînîye het, omnon omey dew, zimiston şînîye het. Awa bi, ên sûr veşa, ma hona amey witya. O şer de şima uca çi dî? Yanî seyîn bi ê rojî, seyîn vêrtî? A rojî wa hîn çi reskî nîna wî. A roj xirab î. Ma sonê sek, ma ewta ra senê şîwe ra, ma hona çî zirar dî, ma amey witya. Reyna şima ageyrey dewanê xwu? Hona geyrey dewan xwu, dewo diz ma vindir bes o. Îno nêka ma dewo diz vindirî. Ena wa nîya. Qey se kenê, se vanê? Ena wa, bak çatışma ewta bi, ma şî Diyarbek. Diyarbek hona sûr veşina, ma hona omey dew. Ena wa wezîyet o. Kî ensar ke bikî. O, ay hema mendo wa siray bêro. O sono ma se keyn? Ma barış wazenê, wa kiştiş çinî bo. Ni wa ma in kinar biberim, ni ma ay kinar biberim. Ma barış wazenê. Barış rind se heme çî. Raşt a ano wa. Ena wa nîya. Yanî to, çuk to serrê newayan de dî, ti vana eyro eynî çî ma reynî dî. Mala ma nêveynî. Mala ma nêveynî, ma barış bi ma nêveynî. Barış nêbo anekî veynenê. Ma zaf zor kaş kerdo, ma zaf zorlix dîyo. Ma lê kerê pey ma nêveynî. Ena wa sona, ma vayse. Eka dewe de se kena? Eke ma baxçe romenê, ma dehm golikî, dehm golik ma îsma miqa kenê. Ma şon baxçe yen keye. Ena wa îş. Payîz o henî, kar eka çi esto? Kar ma şon ey zimon de key soba zimiston. Ma şon velg birneyon don heywanî. Ma palî de ker zere. O kar do. Eke zi ma şon baxçe. Henî serd ame we, sobe mobe? Wulay soba ma ma nêronaya. Ma mecbur royn. Dorverê şima pêro koyê xo ra serd bêro, etiya zêde xidar o. Serd ewtê zaf o, dij varena, vor varena, serd o. Ena wa. Ma sono in gurey ma in kar. To zimistan rê çi viraşto, çi kerdo hedre? Zimiston mi rîçal viraşto, mi şişey ma dekerdê, ma îsot wişk kerdo, ma tirşû dekerdo. Ensar çî ma viraşto. Ça ma zimistanî yenê benê meymanê to. Çimo ser. Ma penîr viraşto, ena wa sona ma. Çimî weşî bê, sax bê. Viraşto, ma riwe viraşto, eno. Dayê, etiya zêde çi esto? Senî? Ena dewe de zêde çi esto? Ma vaj zebze, feykî çi esto? Firingî estî. Ema êr zi ma bi stora erdî. Ensar çî, sebze, îsot. Ma nêrnenî, ema zorlix ma esto. Zê verînan nîyo, he? Zê verî nîyo, verî weş bi. Îke ney. Îke dinya nêbena. O ma barış wazenî. Wa ni may in kinar biber, ni may kinar, barış, barış, barış. Ma spas kenê, weş war bi to va, ma barış, barış wazenê, henî ma nêşkê çîk pers. Ne, wula ma barış wazenî. Sona ma çî nêwazenî, ena wa. Ma aştî wazenê, ma pêro wazenî. Barış wazenî, wa ma yew kinarî nêbermo, ma pîr eynî, ma pîr sey cî. Ena wa. Sax bi, dayê weş war be, hadi xatirê to. Hadi oxir bu. Çik vana? Ne, oxir bu, çimo ser, ma barış wazeyn. Sonra ma çik nêwazeyn. Sax bi, çim weş. Hadi oxir xeyr. Temaşevan ma, ma mîyan dew de geyrenê, jo dadîya ma cor de hamî, ma waşt ma bişnasin û yo silamek bide ci. Merheba dayê to rê. Ser çava. Kurmancî vana, merheba to rê. Seyîn a, se kena? Baş û, Allah razî bû, hema şima û birayon xun û piton xun û, ay tira hes kên weş bî. Sax bi, ma spas kenê. Dayê, namê to çi yo? Namê ma Asya ya. Asya, da estê ti ser ra şina, kotî ra yena? Ez şîyo xur bosto. Se kena bostan de? Bosto de şîyo mi xur te xebetîya. Çi xebetîya to? Se kerd, vaje. Erd aşna mi, vomî ronay. Vomî ronay? Ha. Çend darî to ney ro? Ez mi da 40 dar ronay. 40 darê to na ro? Ha. Ê, çi esto, wek bîn to çi newro? Yekî çin yo, bîber mîber ma xwu romit, çik çi. To darê vama senî na ro, to erd kend? Mi erd kend rona. Endêk. To aw da ya nê? Ney, ney, hema newe mi ronay. Ê, vamî seyînî bî, qalikînî bî ya dendik bi? Qalikînî bî. Tev qalik wa nana ro? E, e. Mesela raşt nana ro, senî nana ro ferq keno? Tî, e, e, on ma. Dik nana ro. E. Mi tîk. Erê. En meftey çi we? En mefto wuy, wuy, wuy. Melim ne, melim ne, ka vece de. Ne. Çir do limitî? Mi limit. He? Manînî ne konî keto? Ne, ne, esas ayıptır. Ne, ne, çirê ayıp? Çend hebî meftey bî pa? Po ses hebî çi? Ê kotî bî? Ê bostonon min, ê key min. Panc şeş bostanê to estê? E, e. En ço destê to de? Payra vindir. Ey ne, payra vinde, çik ne, en ço? Enem pe vom rona. Namê enî ço, namê ye? Qedim. Qedim o. E. E, tamam, ha, to rê oxir bo, çima sara. Allah razî. Xatirê to. Oxir xeyr. Way, merheba to rê. Merheba, şima xeyr ûmey. Sağ be, xeyr miyan de be. Qewet bo to rê, bereket bo. Allah razî bi. Namê to çi yo? Namê mi Melek a. Çi? Melek. Way Melek, ti se kena, durum seyîn o? O da baş, îdare kenî. Tê ma rê behsê xo bike, behsê dewe bike. Wela dew ma surê çî veşay û ricik ma zomey dew bî di serek ma amey. Û madî durum ma zaten çin yo. Yew nêxebetî, nêweş o. Û toy baxça ma ora romito. Şima di serrî verî coy Sûr ra hameyê tîya? Ema bî di serrî xede ma kot serra hîrin. Ha, o pit ma ota şon mekteb. En wa. Verî şima Sûr de bî, e? Çend serrî verî coy şima dewan ra vecîyey, reynî? Dew wextik veşay, 92 ma dew veşay, ma şî derbek. O, serê çên ma bi ma namê ota, mecmur yanî. Yo zaten îşê çin yo, îş ra veca. Ota zî nêweş nişir bixebetî. Vistorê mi zî rehmet ke, û vistirem tena ma zî ota, yay hetê. Yanî en de serrî şima şî Diyarbekir de mendî, reynî ageyre hamey dewanê xo? E, ma namê dewa xo. Eno wa. Ê seyîn o, mesela zehmetî şima çi ante, Diyarbekir de wexta şima mendî, şima reynî ageyrey dewanê xo? Wellay, zaten wextê dew veşay ez ama urdêk bîyo. O, yanî ez ama hene, yanî 13 ez ama çin bîyo. Gerçi 13 de ez zewecîya, vac 10 yaşında falan bî wextê dew veşay. O, yanî ez şîn dew, mesela amên dew, kê depremên derbek ma şîn omeyne. O hîn en son dew veşa, ma şîyo ra. Ena de. Ya eyro ti awnena ne dewî ne şeher verdew. Her teref şer esto, her ca şer esto. Aynen. Ma verî vatê dewan veşnenê, eyro şeheray ke veşnenê. Ena ra şehir veşna. Ma eve ena ra sebin yanî. Ek dew zama marmon serund yanî. Ti nan virazena? Tenure çin ya? Tenur çin a, nê. Ti zimistanî, amnanî, anu etiya virazena? Ez ewta virazena. Zimistan wexta şilî bo? Çi, soba ma ronan, soba ez ma, o ma deqê tepsî ma erzin zara. Ha, zara de virazenê? O ek za bo, ez ona ano taqdir weke. Ha, o cêro bo sa ma cêron ser poca. Çim sa ona mecbur ma taqdir weke. Ti roj çend ray virazena? Ma mesela eke za poj hefta diyo ray ya da etoy poj sa mesela iki üç günde bir. Çend nüfusê şima? Ma şu an yedi. Hewt nüfusê. Çend nana vecena? Wulay gaga 15 ha vecinî, gaga 20 ha vecinî. Di rojî ra rey bes o şima rê. E. Ardê genimî yê, yanî ardê hedre ya teber e, genim yê, kêwe? Ma en istehna ma spîzgî ma tîmokê. Urdîna têdir e? En wa hem nonê weş beno, hem zat kelawenî ki zorluk nêvêne. Baş. Ti rew virazena mîrê xo? Ez mesela ek non mi bibo, ez erê mîras ken. O çim sa rew mîras ken, vûn rew xoj. Çend saetî de virazeno? Emnonî mesela giyam û lez beno. Yo saet de, o zimiston mesela di saet falan, ma bi soba hat rono, ma vûn lez bo. Baş o. To rê qewet bo, destê to weşî bê. Hadi xatirê to. Hadi oxir bo, sara çimo ser. Merheba. Merheba. Tiving to mil de ama ma to vindarnenê. He, mi badê. He? Ti çara yanî merheba to rê? Ez şo busto. Tiving? Pey sebe domuz şin mabên, sebe xozo. Xozî estê? Xozî sağ ol. He, de ma şewqa vecin. Wa tay rî to beyso. Vec. He? Wa rî to beyso, rî to. Ha, tam vece, tam vece. He? Ma tay bi, to çi ardê? To cil mi cil te de, engur te de, bik al. To çi ardê barê ma? Hemme çi wa şu barê. Tamam. Sîlah to dir o, la ma varnî to girot, ma barê to girot. Şima bi ser. Demek ki sîlah pere nêkeno. Pere nêken. He? Ne, raşta. Raşta. Apo, namê to çi, ma to bişna? Alî yo. Alî. Şima se kenê, durum seyîn o? Wele baş, ma şûn bisto yerên ke. Ma nima şûn yerên ke. Wele, tay karê şima tehlîke esto herhalde. Bostan şima bi sîlahan şinê? E, xozî est ya. Ma bi roc, bi roc est? Tabi, xo roc est. Xozî estê. Şima qeydî qefelney? He? Şima qeydî? Ma zaf venên. Ya orada şu hava sürü mü divan 10-15 tane zaf verim. E. Şima in çira kore, çira? Ma televîzyon ra hamê, ma waşt, ma ena dewe bişnasin. Kanalê Kurmancî. Ha, ote Güzel ya. Tirkî Boğazköy. Tirkî ma lazim e nîya. Ote Güzel ya. Verî te o termat zogri Güzel. Berbe pirin, bera çîz per, wawre pir. Ta ka to va şima rê ve, ti çîr dana îne la. E, şima pêro yo ekî, heme çîtir a vec wa pêro. Ne, ma ayrî yê, ayrî yê. Ha, şima ayrî nê. E, to va ez dana şima. E, hiç fark nêke, şima yo ekî bo. Bostan kotî, ma ke şin bostan. Ma şîr bosto, wulay ma încil mincil estî. Ma şîr. Cil nêqedîye? Ya ma estî încil. Ha, wulay. E, şima se kenî, çi virazenî, teraz darenî we zimistan rê? Ma hînî yavaş yavaş toparlamış kenî. Ma şûn Diyarbakır, ma yo dada soja pê ma şûn Diyarbakır. Ti Diyarbakır de manenê? Ma Diyarbakır de ke, ma emnonî yenî, payîz şûn. Qey ti dew de nêmanenê? E, ma hînî serd o, gedey ma pêro were, ma öz canik tenê ma utye. Yaşlı tenê ma utye. Şima amnan yên tatil? Tatil, ma zimiston şûn Diyarbakır. Ha, wulay. E, baş kenî, rind kenî. Ey, wekubîn çi esto? Wulay baş o yanî, baş o. Baş o, ne, waqit vêrên, aynen. To bostan de çi esto? To çi newro? Ma heme çî ma esto. Firingî estê, îsot esto, kuy estê. Heme çî esto, engûr esto. Say esta, engûr esto, heme çî ma esto. Roşenê ya xwu rê darenê? Ne, yok. Ma kê xwu rê îdare kenî pê yanî. Zaf çinî yê? Ne, ne, ma seba rotiş nîyo. Seba îstîrehetê ma yanî firingîyon rowên, xiyar rowên. Pê keyfê şima bêro. Ma asnawa xo kên, bistor ma roy ser, ma asnawa xo kên hoş. Evet. Namê ên çi yo? Eno Keleşkov. Keleşkov. Keleş, ez van keleş. Tu tam tedareklî, ma tu birêşa. He? O, ma yo. Verînan tu dî ray, vatî ray birnenî ya. He. Eştî varnî, cîne vatî çî waştêne. Ma ke îro an biker, se ker? Şima bir verdi. Ma bir berzi varnî şima. Şima bi silay. E, la çik nêbeno, ba reyn ma eşt varnî to. El, ez ma xura bi derd. E, baş, apo to rê oxir bo. Ma to nêgêre, ma apê Hecî dir qal kerdine, ti hamey ma varnî to. Ama, şima xur ke. Ay to rê oxir bo. Allah razî bo. Sağ ol, ma to ke razî bo. Ap Hecî, merhaba to rê. Merhaba, merhaba. Ma apo varnîye gotî. Ena deway ma verî, ma verî to bişinasin, namê to. Nomey mi Zilfî yo. Soyismî. Tay ano ha xo bişa tî cî wa rê to bay. Nomey mi Zilfî yo, soyismî mi Batibay o. Ondan sonra ma yenî witya dew. Ma şe poşa şaş mi wit îstîrehet kên. Ondan sonra tira pey ma şon Diyarbekir. Qey şima şeher de zaf xebetîn, şima yenê etî îstîrehet kenî? Ney, ma nêxebetîn, ma emeklî, yew merdim emeklî. Yanî aciz benê ew ca ra? Aciz ben, yenî ewtîya. Ma gedey ma pêro ayrî ma ra. Ma cenêk tenê mendê zaten. Yaşlı bir adam için lazım, istirahat lazım. Apo tay xo bişa tî cî, ha, tamam. Ha. Ondan sonra ena dewe ma ver rar nomeyne. Yanî rar çinê bi. Pey ero, pey yew nêweş bikewtin, pey heywano girewtin berdini, çî berdini qeza. Heya qeza resnayn ay merdim tabî rar ra perîşo bî, nik wefat kerdini. Îmkananê o çaxî. Îkon ma çinê bi. Îka îkon estî, rar estî. Ondan sonra dewî rindî. Huzur se bib dew zaf rindî. Huzur wexto dew, her dew huzur çin o. Her yew yew naoncin, ver ona nêbi. Ma ena dew pêro akrabay onon. Yanî yabancî te çin o. Yanî êro huzurê ena dew bibo, gere ay karşı kenar ay pêrna bibo. Ay pêrna bibo. Yanî ti vajî huzurê mi tenê esto, ayîne çinê bunî. Gerek ey pêrin bibo. Arkadaşon ma gerek ey pêrin bibo. Wexto huzur mi tenê bise, ay huzur, huzur nîyo yanî. To zona. Ondan sonra dewe ma rindî yew dewa, namuslî yew dewa, şereflî yew dewa. Yanî êro yew yabancî bir, yabancî rê hes kên. Kom bin wa bib, yabancî rê hes kên. Ondan sonra dewe ma fena yew dew nîya. Namê xo çi bî to va? Nomê mi? Nê, nê, namê dewe. Nomê dewe ma Gozel ya. Gozelî name, e. Gozel ya. Guz, yanî goz ra ye. Goz. Goz ra ye. Gozelî. Gozel. Ha, Tirkî Boğazköy ya. Yanî manê xo ça ra girota ay name? Mana wext verno ra ena wa von Gozel, güzel köy. Yanî güzel, bak, güzel köy. Êrî Tirkî ra girota yanî name. Tirkî ra girota güzel köy. Êrî. Ha, ondan sonra dewe ma yanî ver heywan miqat kerdin. Herkes heywan yey bi. Îka heywan meywe çin o. Her gew yew cenîya xo nî ya xo deheb gedey xo nî. Yen dew îstîrehet kên. Yanî îstîrehet honîn. O tena dew ma akrabay onu ma pîr onu ra hes kenî. Eslê xwu dewe kotî ra hamîya? Yanî bav û kalî? Eslê xwu Şarêx ra ameya. O kotî yo? Şarêx binê Diyarbekir cêr tira vên Şarêx. Yanî kitab de Şarêx nawên. Ewtya çiyer biray bî. Çiyer biray bî. Biraw yew şû mihyo. Mihyo kinar nihay ser, kinar palî ser. Yew ewtya vinertu. Ina dew id yew zixd yew kelkum id vinertu. Ha, çiyer biray bî. Ina dew de ma ra ver ma nêzon çira bi tabî. Ino ke ma zon. Başka ena dew dat kar gurey xo da. Wext ke ma palî malî kerdin. Palî çînayne, erê xo tira wenayne, şîn rar poşe saeto şîn deşte. Ma vun deşte, yanî kinarına ait. Evet. Şîn weyra, ondan sonra firingî berdin, genim degiş kerdin. Ondan sonra erdin pey îdarê xo kerdin. Pere çinê bi yanî, ê kamî çi bibi, o berdi degiş kerdin. Ben degiş kerdin, pere çinê bi zaf. Şîn ezim ay kinar bîrig ra. Rar 2 saat o şîn yew bar ezim wenayn. Erdin ewte vistin, ewte ra ben pîro. Yanî ben 2 saat û nêm zî ma ben pîro. Ondan sonra hama dayn, ay çax dayn yew kaxit ya di kaxit. Ondan sonra pey qutarê gadon xo vetene. Ondan sonra îka baş, yanî îka Allah Teala demek kısmet ma ena wa kerd, ena dewid kerd. Ondan sonra 92 de, 92 de, 92 dew veşay zaten. Dew veşayîşê dew gerçek, ma ewte ra koşt keşî. Ma şî Diyarbek, ma 20 serr Diyarbek mend. 20 serra pey ma hona kîya omey utya. Yanî bi hesretî dewe şima raynî Diyarbekir de. Tabî, tabî, dew, hal dewe ki başka ya. Ondan sonra ma hona omey dew ra ma yên, ma yên yew dîrê aşmî utya bên. Yanî dewe ma, ma po sene wa yew dewa, fakat onca ma vîr kena. Awe ma çinya. Fakat onca ma vîr kena. Eyro çiqa xirabe bu, şima etya bîyê, yanî ena xesero bîyê. Doğum ma utya, doğum utya, utya ma rî rind o yanî. Hewê ma yena. Ondan sonra daha merdim ma tihet ben. Ay daha merdim o red hewê ma yena. Şimdi mesela ay reviş çiçin. Ê Homa başî rindî bido înşallah. Etya ra pey kî ano bu, aqibetê şima zêde bo. Çok şükür. Înşallah. Înşallah Allahu Teala şima zî salih biku. Sağ bî, ma pêrne. Amîn. Ondan sonra şima ekên ena wa en kanal reydi ma tanışmışı her cay kenî. Heya Suriye, heya Irak, heya Erivan. Yanî her ca. Ma tanışmış kên. Gerçek par ne pêra ena di serra ver omey. Baxçey ma utya. Cenike ma were. Aynı şin bancım. To zon. Ay baxçey me ma ronişti. Ondan sonra ma çay verdi. Onca ma qal kerd. Da pişi. Ma go tim tim bêrin ano. Înşallah bir çimo ser. Sağ bi, çim weş be apo. Sağ bi, weş war be. Haydi xatirê. Sağ ol, çimo ser. Oxir bi şima rî. Ay merhaba to. Çimo ser. Seyna baş a? Baş, Allah razî bi, wa şima weş bî. Namê to çi yo? Namê mi Îmîş o. Îmîş. Ti kê Îmîş? Ma ju dadîye de xeberî da, ay kê Îmîş. Dew pêr Îmîş, Hacî, û pêro. Qey ano? Ena dew, namê hukmat, yanî gawir kuy pona, la top Hacî, estağfirullah, gawir nî. Zaf baş î, sonê zaf rind o. Zaf baş î. Kamî, yanî jo merdimî pêro nameyê ano ney pa se kerdo? Eda en hesabin awa amo awa ponay. Ya nifuse de hama kam hama vato Îmîş û Îmîş. Qey tu zaf ewte di Îmîş. Çand? Ema hebê dadî dir xeber da, ay va ez Îmîş, to va ez Îmîş. He, he. Ez Îmîş, a ez Îmîş. Ti nomey tu çina? Wekubîn esto. Ê mi Canê. Canî ya. E, ez Îmîş nîya. Ha, ti Îmîş nîya. Allah tu verdu. Dayma duman dî, to adir visto ra etya wa. Ma dar qot kerda, zana dar extiyar biya, ciwon keno. O fiq fiqera ma o, te xur tira tuyo won siya ya ed roşenu. Yew sey şima misafir yenu. Ma roşeyney nişaste, çay nêwerda, ma şî çay bid şima. Ney, sax bê. Dayê, yanî ti semedê pakbûnê etîye anu kena? He, la semed temîzey bo, temîz kena ez. He. Wexta darê ku extîyarî bê, ti îne gilan tera kena? La, bên ciwon, bên rindî. Bo ma ciwon kere bo çi rinda? Henî gilî newey danê? Newey don la. He. A jêre, may vak qey ti daran xo ra veşnena, ti se kena? Ney, ney, yaxmo daro veşnen, daro rind ken. Şima daran nanê ro? Bo ma ronaya, bo xerze kawra hên wardana xişn bena bo. To kamcî darî ney ro? Hani hani bo wa. Nameyê çi wo? Tut. Tî, darê tîyan. Darê tîyan. Eke zêde darê tî estê? Elma esta, bo qeysî estî, her. Sayî. Zazakî vajî, ti çi tirkî vana pêrna? He, za sayî. Elma ti vana, he. Mişmiş estî. Efendime söyleyeyim. Efendime vacê. Tî estî. Henarî estî. He, heme çî esto. Allay daw baş o. He. Allah çox şikir. Dayê, enî darî çi wext ra şima ney ro? Yan verîna ra bî? Ê kalkoyn, ê bawkaloyn, ê ma nî. Ma hemina ronay bo aya ya. Ew in wirdî mirdî ma ronay, in henar minar çîmî. Baxçe ti anena tera? Baxçe ez ewnîyen tera. Away ma zaf çîna. Aw ça ra yena? Aw in baxçe, anî çeşme ra yena, toyeka. Somne sima se kenî? Ma başê, rindî, ma wazen ma şima bişinasin, dewe bişinasin, dê şima se kenê? Nomey dew Guzel ya. Tirkî Boğazköy ya. Dewe pêro Îmîş a. Dew pêro Îmîş a. Ti zî Canî ya. E, ez zî Canê wa. De hin bes nîyo, îşim est. Nê, en meftey çi yo to eştê milê xo? En aneqdar ê qapî. Zazakî çi yo, mefta nîya? Mefte, kilît. Kilît, ha. Kilît, ha. Ma pê ber akey şoy zere. Ena yê kotî ya? Ena yê ewte ya. Ena. Enê ber keyî ya. Ena. Enê ber baxçî ya. Ena ayrî. Raşt vajê, kamcey de zaf çî estê? Enê de est, altîn enê. Ena, ez ena bigîr. Temaşevan ma, ma qezayê Pîran de dewê Gozelî de, Pîran bi xo, bi xwezayê xo yeno naskerdişî, bi xwezayê xo zêde zêde weş o. Aw esta, koyî estê. Ma eka dewê Gozelî de, nizdê royî yo, çar hetî ra ma vajin koyî estê. Dewe tay war de menda û kê zaf estê. La kê ku etîyê, vanê ma sarê 90an de vêşnayîş dîyo, ajo ra ma şîyê sûkan, ma şîyê bajaran. Zêde şîyê Amed de mendê. Badê sarê 90an reynê ageyrey dewanê xo, ekay ke amnanî yenê, zimistan reynî şinê. Eno wexte hinî payîz o, şarê etî tedarîkê zimistanî vîneno û ver bi zimistan şino, hinî ê ke dewan ra vecinê, dewan terk kenê, hinî şinê sûkan. Badê coy reynê ageyrenê dewan, ma mîyan dew de geyrenê, geyrayîşê ma domeno. Ma ban ma go kamî bivînî. Dayê, merheba to rê. He? Merheba to rê. Reş min ser. Seyîn a, baş a? Baş. Namê to çi yo? Namê mi Kezba ya. Oxir bo to rê, ti sera şina? Ez şona gome. Şina gome? Le. Şina ware? He. He. Tamam. Hendêk. Se kena, şina ware de kam esto? Nêkena. Ewê ra roşen, nîşkar biko. Kê to ware de? Lajim ware de, eşon het. Ha? Eşon Salîm het. He. Gome. Kê to etîyew? He, gome de, gome. Yanî kê lajî ewco ya kê to? Laj, laj. Kê to etîyew, ena dewe de. He. Ti vî ereba wa? Ereba to bena uca? E, la erebay pitona. Şona weyra. Pitona ma bena. Çi beno? Pito bên mekteb, îşte dir şin gome. Ha, serwîs e. He. He. Serwîs şin gome. He. Dayê, ti ware de çik nêkena, kar çin yo? Nê, enîş kar biko. Heywan esto? Heywan lazim, deh bîrî hebe estin. Ona yo zî rahatsiz. E, semedê di hîrê heba şima şinî ware? Ma sekî. Dewe de nêbeno? Ma were hin keyma. Len mi were? Ha, yanî şima kê ewca viraşto, he? Serd o ya nê? Wela cayê serdin o. Zimistan se kenê? Ma sekî la. Ê to verinde se kerdêne? Verina ma xo vîr kerdo. Çi rê? Ma xo vîr kerdo. Hêşê mi çin. Qey çin yo, to çi dîyo? Mi çikî nîdîyo, ma xo vîr kerd vîr. Ha. Ti nêweş a? Wela ez hin nêweş a, zaf rehetsiz. Homa şifê xeyrî birişo. Heta di ray şon xeste. Nêweşî to çi wa? Bibrekê min î, mîdeyê min o, katê min helêno. Tamam. Homa şifê xeyrî birişo. Amî, amî. Çi tamam, ti ma ra aciz bîya? Nê. Ê la çi? Ê qal hîn bes. Ê, ez wazena to bişinasnî, dewe bişinasnî. He? Nêbeno? Beno, beno. Ê vace, ma rê behs bike. Allah, Allah, Allah. Avon bo. Ti çi ance, tîzba ancena? Ti vana çi, dê vengê pîl vace. E, pîl nêzon vac. Ti vana çi, la ilahe illallah, ti vana çi? Ê vace hele. La mi va. Ê vengê to nîno mi. Hele vac, vace. Ê tamam, ma rê dua bike. E, şima rê tîmîn dua ken. Ha, ti vana çi mesela? Ti dua kena, vana çi? E, von mala oxirê şima xeyrîye bi. Endek. E, sax bî. Homa îman bido, a di xatirê to. Amî, amî. Oxir bi, oxirê xeyr bi. Sax bî, weş war bî. Amî, amî. Dayê, merheba to rê. Merheba, merheba. Seyîn a, baş e? Baş e, ti sax bî. Namê to çi yo? Namey mi Felek. Felek. Dayê Felek, ti se kena, durum seyîn o? Baş o, Allah razî bo. Namey mi Felek, soyadê mi Aydin. Durum seyîn o, çi esto, çi çinî yo? Çî di xo mi çinî yo, dewa. Vêrena baş da. Îyî kotî vêren. Dayê, ma wazenê ena dewe bişinasnin, şima bişinasnin. E, şima bişinasnê, rind o. Ey, pers kena îşte, şima kam ê, kotî ra hamey, dewe? E, wela, deway ma ewtya ya, ma hewt serr tira vecîyay, şî Diyarbek, Diyarbek ra ma hewna omey dewa xo. Serrê veşnayîşî şima şîye? Wela ma rezîlê gelek kaş kerd. Ma hewt serr rezîlê kaş kerd. Gedey ma warwe dew ra vecîyay. Dew bi serbest, ma omey bonê xo viraşt. Ma hewna omey dewa xo. O wext şeheran de şima çi zehmetî antêne? Ma gelek rezîlê kaş kerd. Îşçî ma çinî bî, gedey ma pêrî wirdî bî. Ma zehmet gelek kaş kerd. Etya erdê şima, cay şima bibi? Ewtya hêgay ma esto, rezê ma estî, bostonê ma estî. Ma pê geçima xo normal vîyarnên. Şima wexta şî sûk şima se kerdêne, îdarê şima bi çi bîne? Îdarê ma çinî bî, mêrdey ma extîyar bi. Yew qehwî verdibî. A qehwe zî ma kîrya kerdibî, şarî bî. Ma pê nîkerd, ma ca verda omey. Badê hewt serra şima ageyrey dewa, ne? Eh. Badê hewt serr ma hewna omey dewda xo. Eke çi esto dewe de? Erdî, reynî, hêgayî çi esto? Erdê ma estî, rezê ma estî, ma cita xo kenî. Îke payîzî wextê citon o. O qeder. Bostan çî çin ê? Bostonê ma zî esto. Meşo, meşo, bê. Ti çi nana ro, bostan de çi esto? Bostonê ma de sebze heme çî esto. Meywey ma zî esto, sebzey ma zî esto. Çi esto? Dê namanê yîne vace, ez wazena pêrna bizanbî. Ti wazena îsot esto, firigî esto, balîcon estî. Henarî estî, say estî, qeysî, mişmiş vîyertî wextê yîne bi. Eka wextê çi yo? Îke wextê henaron o, wextê engur o. Şima henarî zaf ê ya nê? Henar normal estî. Se kenê, mesela îne ano zimistan de darenê we ya? Ma enê onî zerrey keyê de rakenî, wişk benî, ma hewa nonî, ma gedonê xo rê erşawenî. Ma misafirê ke bêrî weno. Şima awê henara nêvecenê? Ma het çew awa henaro nêvecen. Şar vecen, ma ewta nêvecên. Çi rê şima nêzanê? Nê, ma weş nêvecên, raştê ma nêvecên. Ê, rezî, engur esta? Engur imsar çinê bi, par zaf bi, imsar çinê bi. Helawî virazenê? Ma helawî virazenî, ma helaw virazenî, ma bastêx virazenî, ma sinciqo virazenî. Sinciqa vama, gozan? E, emsar çinî bi. Emsar çinî ye? Emsar çinî. Emsar engur çin. Qe şima nêşî yanî reza sere? Ma ne, emsar rez çinî bî. Ena hetê xo ra rez, zêde rezî estê vanê? E, rez estî. Rez ewtya zaf î. Verê mesa vanê ma bi rocan şîne mehsera ser. Ma aşmik rezo ser vinertin, yew aşm, aşm. Îke çin. Îke emsar hergî yew, yew sel bi, yew lê bi. Pê sitlo erdin ke werdin, o qeder. E, çi ra ano bîyo? Erdî de giş bîyê, qey dermanan ra, çi ra? Wela nîzan, wel day piro o, îlac mîlac yê hîç çinî bî. Emsar engur çinî bi. To eke tedarîkî zimistanî çi dîya? Mi çi ne dekerd, mi xele dekerdo. Mi bostox dekerdî, mi şîşey wişke dekerdî. Ez vaj ma çina, ma helawa ma zî gurbay ma esto. De hîn ez vaj se. Heywan esto, he? Heywan mangey ma zî estî. Di heb. Çend heb? Di heb mangey? E. Di heb tay nîyê? E, di hebî. Ma nişî mi qat kerd hesiz û monê mi de cem bey fitiqî mi esto. E, Homa şîfê xeyrî birişe. Allah razî bo. Çer heb bey fitiqî monê mi de yê. Homa şîfê xeyrî birişe. Allah razî bo. La to ende kar kerdo cok ra vecîyo. Mi bêhemd xo kar kerd. To verî zaf kar kerdin, ha? Mi kar kerdin, mi rezîlê zaf kaş kerd, gedey mi wirdî bî. Çend hebî tutê to estê? Gedey mi estî, çer heb kêney mi day, poş heb lacê mi estî. Homa verdo. Allah razî bo. Ti çend sarî ya dayê? Wela nêzana çend sarî. 50 esta? 50 mi dîyo. Ti hema gênc a la, ti çend sarî bîya ti zewecîyawa? Ez 17 sarî bîya zewecîyayî. Weyla, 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 ti hema qece bîya. 17. He, tamam. Baş û sax bî, weş û war bî, hadi xatirê to. Oxir bi, oxira xêrê bi, ser çava ra. Day vono, day vono, day vono. Day vono, day vono, day vono, lele day qirbo ez hes keno. Dayê şîmeyî tono. Day vono, day vono, day vono, lele ez qirbo ez hes keno. Dayê şîmeyî tono. Day vono, day vono, day vono, lele day qirbo ez hes keno. Ti kamî ra hes kena? He? Kamî ra hes kena? Allah. Allah? Homay ra hes kena? Eh. He? Eh. Ti ena kelame kotî ra musawa? Kamî ra musawa? May mi. May to vana? Eh. Se vana? Ay kê de vana, ti ay ra musawa? Eh. To ezber kerda? Eh. Ha, ti kotî vana ena kelame? He? Ti kotî vana? Verê hevalanê xo de vana? Ti ena kelame kotî vana? May mi. Nê, nê, ti kê de vana, tebera vana, verê hevalanê xo de vana? Kê de. Kê de vana? Eh. Eyro ke to ma rê va, e? Eh. Wey saetê to weş. Namê to çi yo? Asmîn. Asmîn. Asmîn, ti çend sarî ya? Nêzana. Hadi. Çar, panc, şeş, şeş. No. No. 9 sarî ya? Eh. Ti şina çend? Üç. Hîrê. Eh. Mektebê to kotî ya? Değirmenli İlkokulu. Değirmenli de. Eh. Ti etîya ra serwîse şina, ha? Eh. Serê sibe şina? He? Saete çi de şina? 8. 8 de şina heta saete çi? 2. 2 de yena kê? Eh. Ti se kena dewe de? Ma kar ken. Kar kena. Çi kar esto? Ez şon aw ena. Ez pit doşen. Çi doşena? Pit, pit. Ti? Enê. Çi tutan bena, se kena? Ez yê ra oynîn. Mesela ez yê susturmuş ke. Ha, anena qican ra. E. Way to birê to estê? E. Çend hebê? Ma to rê ewca ra kopya yena, ha? Ma di lacî di keyney. Di lacî di keyney? E. Ê baş o. Tamam, hadi xatirê to. Xatirê to. Temaşevan ma, bernameyê ma ware eyro etîya qedîya. Ma hamey peynî bernameyê xo, ma eyro bî meymanê dewê Gozelî. Rocê ma zaf weş derbas bî. Ma bawer kenî ku wexta şima ma goşdarî bikerê, rocê şima o qeyde weş derbas bibo. Heta bernameyêko bîn, heta warêko bîn, bimanî xeyr û weşî de, xatirê şima. Ma bî esparê here û henî ma go dewe ra vecîn. Hadi xatirê şima.